December taphei wok tiapu ngaolan üwangpa me, December taphei me nga nyih teman jing Prime Minister Modi-o, hatüo Delhi me ngohpu yopnok ja te, hatüo Christmas hipak me i-o, hatüo program te omyange, yoppu hipak ya-e i-o hüke ngohyangki she ipu ngaolan China tamnang. Ünyo, ülaopa yekhao me jam üno, Hindu kahtalan-e Christian yopnok, hatüopa Christmas jingne lingpu decoration, hatüo temme tapu, oleng, hatüo meng sheyange jam üno, iman-e jam üno, hatüo hüke mengyange jam üno, Jai Shri Ram soi sheyange jam üno, tao me ngohpu, naoyalan no, iman-e wongnangpu haowe, iman ünang haowe hüke lingpu. Ünepa jam hüke, decoration yin hüke, menge tampu jingne she, police lan-e, kahta nyi te ngoi she, kahta nyi lüm te ngoi she, phoyang ngohnang she ipu ngao hatüo China tamnang. December taphei wok tiapu ngaolan nyi shepupa me, USA lan-e, Taiwan te, hatüo yonge la, 10 billion jing hatüopa phalak jingne she iman-e sanction ne mengpu jingne she, tenyih, December taphei me wok nyih China lan-e, USA lan te sanction ne mengyangki sheyangki, aoshinne USA kahtalan China me pheile yengkheipu ngin, China peng me ngohpu shinghe ngin, hatüopa iman-e frozen ne mengyangki sheyangki, hatüopa frozen she ma hatüo iman-e China peng me ngin angyang ngohnang hüyangpoi hatüo ngaiye yoklak, üno junne yoklak, hüke-a, fees ne mengyange ngohnang she ipu hatüo China tamnang. Taowa hangne she kema, China phei-o-e Taiwan she minpu country hüke ngohnang, sheyange tüo Taiwan-a, China kahtok, üja China kahtok, hei ja she, China sha te ngoi she inang, hüyangpoi, USA lan üno mapu country lan-a, Taiwan-o Taiwan üja, üno China-o China üja she inang. Hatüopa me iman-e invade ne meng hahpu, iman-e, hatüo Taiwan-e ome yah hahpu she China lan ngangpu hipak ja me, hatüo Taiwan te yonge la, hüyange jam üno, mapu, hoklak, toinan, hüke-a, phapu jingne she, yonge la phapu jingne she, hüke-a, China mongshipu-a, USA government te hüke-a, sanction lakaipu, hüke China tamnang. December taphei wok tiapu ngaolan lüm shepupa me, hatüo Delhi High Court shao me tenyih, December taphei wok tenyih protest ne kahta mapu-a hüke-a, protest ne mengpu ngenang, nyi she jail te hanne yetüoh she. Hatüowa hangne she ma BJP woipa kahta ja, üwangpa 2010 yekhao me, wangpeng me, hüke-a, naoyha ja te i phunge ngampu toiling, hatüopa naoyha yemongpu te, English ngao me blackmail she nang, hüke blackmail ne meng hüke-a, hipak hipak te hatüo naoyha te phunge ngampu toi, ya yemongpu te, ya yemongpu te hüke lingpu jingne she, BJP woipa kahta ja lifetime jingne she jail te han, hüyangpoi, hatüo Delhi High Court me hatüo kahta te bail phapu jingne she, mapu kahtalan tenyih protest ne mengyange, overrule ne mengyange, hatüo kahta jail te mu hanne yetüoh she hüke-a protest ne mengpu, hatüo hüke China tamnang. December taphei wok tiapu ngaolan peli shepupa me, hatüo numan-e photo ngepu naoshe, iya engineer ja ne ngohyangki sheyangki, hüyange private sector me, toiling ngohpu naoshe, hatüopa naoshe-a, naoyha ja te, phunge ngampu toiling, hatüopa naoyha jam üno, hatüopa POCSO case she nangpu, hatüo phunge ngampu case te, hatüopa case me, hatüo naoshe te, case phayange ngohpu, hüyangpoi, hatüo naoyha-e, case-a withdraw ne meng hama nange 60 lakhs, lakh 60 ja, nanjing pha kema, ta inok hatüo case-a withdraw ne meng hama she shekonok ke iyange, hüke-a tüo naoshe mongshangpu-a, yoi nying nying ke suihing, suihing English ngao me poison she nang, hatüopa poison nyingyange, hatüo naoshe-o tenyih kahtoknyu mopu üyan yanne taiyangki she ipu, hatüo China tamnang. December taphei wok tiapu ngaolan nga shepupa me, Bihar me, hatüo netan ja, sheko ja, phei nok ne meng, sheyange jam üno, nyi she jam üno, sheko ja, phei üno, nok ne meng. Tüoyang phei me jam üno, lüm shepupa, sheko yahne she iwante, hatüo, i jing sheko üwangpa, i sheko üwangpa hei, nyi shepu-a, sheko nyi-a, hatüo FIR ne mengyangki sheyangki, hatüo naoshe-a, hüke-a, dowry system, hatüo, sheko yah kema, shinghe ngin shekonok ke phalang, ühamlan-a tüopa, tüolak jingne she iye sheko nyi lüm she yahne ngangpu ja she, hatüowa issue ja she, üno imnyi-e yeshingpe hüke-a, ülao sheko yahlak-a issue ja she hüke-a, case me hüke case lakai tampu ngenang, tao yangpoi tüo netan-e hatüo te lan-e yepu-a, hatüo nao i sheko nyi-e, ite hüke case lakaipu-a, hatüowa imnyi, tenga ngao tenga jao yenang ja she lanyangki, hangne she kema, hatüo i sheko nyi-e, i netan, hatüopa netan ünyu to yenam yeno, ünepa jam üno, imnyi-e, hatüopa inyei te nam no hao na lei-e, inyei, yange jam no i netanpa, imnyi-e nam nopu neko ke ha, ünepa jam imnyi hango yelingpe hüke ngohpu jingne she, hatüo payong-e ipu-a, lüm shepupa sheko yahlak jingne iye hüke-a, ngangpei she ipu hatüo China tamnang. December taphei wok teapu ngaolan wok shepupa me, Assam me, Congress hüyange BJP nyi üjing ha ngao me teilapu ngenang iman jing parliament me, hatüopa me, Congress lan-e ipu a Muslim lan jingno, jat üjoihalan jingno, hüke a, 126 seat yo me, 48 seat ta hatüo, mia hei no Muslim lan jingne angla ja she Congress lan-e iwante, BJP lan-e yonge hatüopa te yao le a ngaowangki ünyu, üwang-o numan-e hükepu jingne she, hatüo Pakistan hei no Muslim lan ja ne mengla ja shepu jingne she iman hüke a, Assam me yonge mopejup ngaipu ja she, BJP lan-e hüke a yao le ngaowe tampu hatüo china tamnang. December taphei wok teapu ngaolan nyit shepupa me, hatüo Pakistan jing former Prime Minister jing hatüo advisor, hatüopa, hatüo Pakistan jing, hatüo Imran Khan jing sokali hüke a fail ne mengpu jamshe, election me fail ne mengpu jamshe i, hatüo Imran Khan jing hatüo advisor UK, United Kingdom shepu country te phatte taiyangki sheyangki, sheyange jam üno, online me Pakistan jing sha loling ne ngohpu government a, hüke yemei she, democracy yejepe hatüo dictatorship, hatüo North Korea ke hüke, yemei wang she, online me hüke iwante, Pakistan kahtalan mu hatüo UK me ngohpu, iman peiyange hatüo kahta te, advisor pa te, advisor ülangpa te, yonge menge satpuyang she ipu hatüo china tamnang. December taphei wok teapu ngaolan tat shepupa me, wangpeng 52 ngoipu, pheile yangkheipu payong ja, i naoya ja phei, online me, teishin yange, hatüo naoya-e ite kenpu ne she yonge lola me haoyange jam üno, toishao ja ngohnangki tüote 53 lakhs, lakh 53 wüntüoh. Üno lakh 53 phei leilak jingne hüke wün kei she, hatüo naoya lopu te, hatüo payong hüke wünpu jingne she, hatüo naoya-e, hatüopa ngin-a i jingne she lan je ya sheyange jam üno hüke lo mapu jingne she, hatüopa payong, hüke a, lakh 53 hüke a, hatüopa naoya, online me haopu naoya te ütinglakpu jingne she hüke a, i lakh hüke a, shinne ngin, shinyu ngin yu i jing ngin hüke mahpu hatüo china tamnang tüo jingne she, teman Konyak kahtalan hükepu online me haopu kahta naoya ja shinne meiyahpoi, hüke a, üting yelaklak jingne, üno shinghei ngin yephalak jingne she, hatüo i tamnang. December taphei wok teapu ngaolan tu shepupa me, Bihar me, BJP party jing hatüo minister ja, Bihar me ngohpu aoshinne, kahta toilangpulan, English ngao me criminal, criminal shenang, iman, hatüo surrender ne mengtüoh yeje kema, sokali-e, imante yamyange, pholak she iwante, hatüo BJP jing minister hüke a, menu yeshingpulan, sita te ponyange peipu, la keppe toiyangki she ipu, hatüo china tamnang. December taphei wok teapu ngaolan 10 shepupa me, Bangladesh me ngohpu kahtalan India te treatment, hatüo tawai muli nok te peipu yangpoi, ünyu tourist, hatüo yinkem aoyongpulan, yeje kema mapu ülaopa, YouTuberlan peiyahpoi India me, hotel me iman ngohlak jingne she, allow ne yemengpu, hatüo hüke wang she Siliguri town me hükepu hatüo china tamnang, hangne she kema, Bangladesh me Hindulan te yonge toiteipu, üneba jam India kahta isi kema ninge toine she lükpu, üneba jam Christian kahtalan to hüke-a yonge toimeng lenge hüke-a shao nao jingne she, hatüo Bangladesh lan takta ye peiyapoi, school jingne she, lainyüo ne peiyapoi, imante bhara nok yepha, hotel me püm ne peiyapoi, hotel me püm ne itampa hüke-a, iman-e hüke tinpu hatüo hüke china tamnang. Üneba jam India jing foreign policy shipu hatüo yonge menge taipu ngenang. Bangladesh-a Pakistan me, Pakistan jing, Pakistan under me ngohpu, Pakistan phang me ngohpu yonge shaoshi-e, hüyangpoi India imante jampu kaiye iman-o independent taoyangki, tao peyange government shao te ngohpu government lan-a India phei yonge shempa mei ne ngohpu hüyangpoi, sha-a pa India, sha-a ngaipu government pa India phei la yongpu ngenang. Hangne shima independent pha tampu-a India hei pha shipu hüyangpoi, sha-a pa hüke-a, iha ipa te yanaopu kih-e hüke ngaipu hatüo china tamnang. Sheyange, aoshinne üjing video te leipalan ngoi pei, like ne mengkei, comments ne mengkei, sheyange, ninok pheipu yapulan to leilak jingne ikei-o she, nang jing like ja, üno subscribe ja, üte yonge wongpong ne mengpu ngohnang. Üneba jam video yeling hupa lawang wante, üte hüke-a mong te hangne teipu ja ngailak üjao she hatüo china tamnang. Teapu ngao halan.